بە فەقەت تەرخینەگە خوەیە. تیەرنێ کەنێ ئاو. خۆ. پیازاخ و هنی کەن و پیاز داخی کەن. فەقەت هەوە وەسە و توندی ئەڕەینن. نا، کە هیچ داخ بوو. خوەی ئەسڵەن داخە. خوەی ئەسڵەن ترشە. خوەی هەم ترش هادێ و هەم، بەڵێ، ڕاسیشید. بەس یە لوبیا هنەگە تام دارێ و کەی، زڵقەگانی فرە تام دارێ و کەی، غەیر تام یەکەی. 100 لە 100 هەر شارێ یەک تەریقەی دری وە پی دروستی کرد. یعنی مە هەم هایادم داپیرم مەوقەی دروستی دکرد، هەم جور ڕێ کە ڕێ خوەتان دروستی دکرد کە سادە بی کە وە قۆڵی جور مامۆستا نە سەلق ننە نامی، نە لوبیا قرمز ننە نامی. بەڵێ. هەوە و جوری وە داخ، مە هایادم بیچگ بیمن، بشتر مەوقەی بیمار بیمن. ڕاست. مەوقەی سەرما دخواردیمن، دروستی دکرد وە خاطر ئیمە کە سەرمایە، چی بشی، سەرمایە لە گیانە دەربچوو. ئیگل توند بی، یعنی ئیقە توند بی زوانت، وە کوردی، تفت. ئا، تفت. ئافەرین. بەس یە قرە تفت نییە، یعنی اعتیادیە. وە خاطر کە ئیشی جوری زوانمان دسوزیا. بەڵێ، ڕاستیشی. دیار یە لە ڕوژەیل واران، وەکو ڕوژ واران. ئافەرین، لە ڕوژ واران هەم دنیا سەردە. چونیشی گەرمی دیگە لەشت. بودن مادە گەرم و دی نهائیاً حس وە سەردی یەکەیت. سەردی یەکەیت، ئا. و استفادە لێ کەن وەخت فلاوەزێ چشتی بودن هەم استفادە لێ کەن. بەس خوەشە کە ئمرو، خوەشە ئمرو کە ئیمە داشتویمنێ.